দিনকাল যায় এক লাখান, আর আমার দিনকাল যায় রাইত ফুয়াইয়া আনলেউ কিলা জুড়া লাগাইতাম। জুড়া যদি লাগাইতাম পারি, তে দুইটা টেকা পাইলাম, বাড়িত আট বাজার লইয়া আইলাম, বউ বাইচ্চা লইয়া খাইলাম। খালি লন্ডনি আর আমেরিকা লইয়া অগু তো আমি খালি চিন্তা করাত থাকি। ও আপি, ও প্লেসটা কিন্তু সুন্দর। সুন্দর লাগছে রে তোমার। আচ্ছা। কিতা গো, তুমি যেন বলে টাউন থাকি আইছো? ও, আইছি, জুস নানি? ও। ইয়া জুসটা, তুই দেখি যে বড় অইছত, যে সুন্দর অইছত। আমারে ভিলেজটা দেখাইতে পারবে নি সুন্দর করি? ও আচ্ছা, ওউ কথা নি? আমরার গাঁওত যত ভিলেজ, ওবায় গেলে ওবায় ভিলেজ, ওবায় গেলে ওবায় ভিলেজ। চাইরো মুখা ভিলেজ আর ভিলেজ। তুমি দেখতায় নি? ও আচ্ছা, তুমি দেখো আস্তা গাঁও তো খালি ভিলেজ নি। তে আমারে দেখাই আছ না একটু আইট্রিটটা। ইটা কুনু ব্যাপারও না। আপনি আমার লগে লইবা, বুঝছইন নি? ফিরি থাকলে সারা গাঁও দেখাই আনমু, যত ভিলেজ। আচ্ছা, এখন আয় করো। আচ্ছা। বুঝছো নি বা? এখন আগে যে গ্রাম থুইয়া গেছলা, ই গ্রাম আর নাই। এখন গ্রামও মানুষ কমি গেছে, সব মানুষ টাউনর দিকে। আপনেও গেলা গি টাউনও, গিয়া সেটেল অই গেলা। আর খালি আমি আছি এখন, চিন্তা করার নাই। ও ভাই, কিতা করমু? ব্যবসার খাতিরে তো টাউনো থাকা লাগে। আর আইলাম, ছোট বইন, তার পড়ালেখাও শেষ। কইলাম আমার বাপ দাদার সম্পদটাও দেখাই, বুঝছইন নি? আর আপনার ই কি হালত? আপনে তো বদলি গেছইন। ই কি হালত ভাই? আপনে কত স্মার্ট একটা ছেলে আছলা। এলাকায় আটিয়া গেলে মানষে চাইতো আপনার বায়। মনো করতো একটা ফিল্মর অ্যাক্টরর লাখান। বুঝলাম না, ব্যাপার কিতা ভাই? ঠিক কথাউ কইছইন। আগর দিন এখন আর নাই ভাই। আগে আছিল উড়নচণ্ডী মন, বিয়া শাদিও করছিলাম না, একটু বাতাস লাগাইয়া ঘুরাইতাম শরীলও। আর এখন তো মাশাল্লাহ আমার ফুড়ি শিয়ান, আপনে দেখবা নে, আপনারে লইয়া যাইমু নে। আর আপনে তো এখন ভাই বাক্কা দিন থাকি শহরও, দেখা সাক্ষাৎ নাই, কথাবার্তা নাই, বাক্কা দিনে পাইয়া ভালোও লাগলো। এক কাম করউক্কা, আউক্কা, আমার বাড়িত আইউক্কা, আপনার ভাবিরে দেইখ্যা আইবা, আমার ফুড়িগুরেও দেইখ্যা আইবা। কি অইছে, আইছি যখন দেখিয়া যাইনি। চলউক্কা, ভাবিরেও দেখি আই, ফুড়িরেও দেখি আই। আর এলাকাত কিছু মানুষরে দেখ কইব। আইউক্কা। হ্যাঁ। আইউক্কা। ও, দেখবা, ঠিক আছে, হুনউক্কা। জি। আমার ভাইগুরে তো চিনতা, জাকারিয়া। অয়, অয়। হেও আছিল কিন্তু ঢাকাত। আচ্ছা। লেখাপড়া করছে। আচ্ছা, আচ্ছা। উচ্চ শিক্ষিত অইয়া তার যেমন আরো, আমি নিজে চিন্তা করি পাইরাম না, আখতা তার মাথাত ই জিনিস আইলো কেনে। হে আইয়া গাঁওত কয়, "ভাই, এখন খেত খামার করমু, প্রজেক্ট করমু, আঁশ মুরগ অতা পালমু, আর গাঁওর মানুষরে স্বাবলম্বী করমু।" বালা তো। আমি তো অবাক, তারে পড়ালেখা করাইলাম, ওউ খেত খামারও লাগতো না করি, এখন দেখি হে ওউ খেত খামারর দিকেউ টানের। ইটা তো বালা। আপনে দেখছইন না নি বিভিন্ন চ্যানেলও কৃষি বিষয়ক নিয়া বিভিন্ন দেশও এই যে চাষবাসর, মাছ খামারর, বিভিন্ন তা। আপনে তারে উৎসাহ দেউক্কা। ইটা বালা ভাই, ই বাজে আড্ডা রাজনীতি করার তে আমি মনো করি ওটাউ বালা। জি অয়, আমারে হে বুঝাইছে। আমি প্রথমে তো রাজিউ আছলাম না, এখন তার কথা হুনিয়া দেখলাম আসলেও বাস্তব। শিক্ষিত মানুষ যদি আল চাষও লাগে আর ওউ খেত খামার করে আর ফার্ম করে, তে ই জিনিসর রিটার্ন আরও বালা, কারণ ফল দ্বিগুণ অইব। কুনানো কুন পরিমাণে কিতা দেওয়া লাগে, আমরা অশিক্ষিত যেরা, এরা তো আইডিয়া করি দেই, কিন্তু তারা তো লেখাপড়া করিয়া দের, ইগু আরো ভালো অইব। কম দিনে আমরা ভালো ফল ফসল, বালা জিনিস পাইমু। আর আগর সব তো বদলি গেছে, বুঝছইন? আউক্কা, দেখবা নে, আপনার ভাবিও ইতা অত সুন্দর সুন্দর না কি আসো। ও আল্লাহ, আজকে বড় শান্তি আছি রে বা আল্লাহ। মনো অয় কুনানো বেড়ানিত গেছে গি চাচিদির লগে, নাইলে খালি কান্দো তুলো, কান্দো তুলো। কিতা যেন পাইছে আমার আল্লাহ। মায়া করি তো আমি বইনর লাখানউ, কিন্তু বুঝে কিতা? এই, এই, এই। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা। দূর, দূর। তুই আমারে শান্তি দিলে না কুনু জাগাত। আজকে মনে করছিলাম কুনানো বেড়ানিত গেছস। আইয়া কান্দো তুলি দেও, তুলি দে। আল্লাহ। তুল, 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 তুল। উঠ। দিবি বলতে বা। মনে কয় জানে মানে তো। এই। তোমার লগে মাততাম না। এই, কিতা অইছে, কিতা অইছে? ওনে, ওনে কিতা অইছে তোর? এই পাগলি, একটা কথা বুঝছ না কেনে? আমি যেন তোরে অতটা বুঝাই, পাখির লাখান বুঝাই তোরে। বলে, তুই বড় অইছত। তুই যেন আমার কান্দো উঠিয়া আটস, মানষে কিতা কইব? হে? মানষে কিতা কইব? মানষে কিতা কইব তুই বুঝছ না? হে? মানষে কইব কিতা আপনে? তোর লগে আমার প্রেম সম্পর্ক অইব। এই যা। বিয়া করিলিমু। ওই তো, ওই তো। এই। আর চাচা সারি দিন বুঝো, দাদা ভাইরে কইছি না নি? বিয়া করিলিমু। দাদা ভাইরে কইছে নি? আর আমার দুনিয়া জুড়ি ঢুল ডফকি বাজের। হায় রে, ইতা আমি আম্মারে গিয়া কইছি। ইস রে। কইছি, "আম্মা, শামীম ভাই জানো নি, আমারে যে মায়া করে।" আমি মায়া করি তোমারে বইনর লাখান। তোমার লগে আর মাততাম না। আমার জুতা কই? আমারে কান্দো লইছো না। এই, এই, বাপ। না, তুমি আমারে কান্দো লইছো না, মাততাম না। এই, এই, এই। ওই দেখো, ওই দেখো। আল্লাহ মালিক। ওই দেখো, ইয়া আঁস কুন ধারে কিতার লাগি দৌড়ায় দেখো তাই। আমি তার লগে খেলাইমু, তুমি মারতায় কেনে? আঁসর লগে খেলতে নি বে? ও আমার লগেও খেলতে, আঁসর লগেও খেলতে। ও আচ্ছা। ও আল্লাহ মালিক, ডাক দিয়ে আসলে। তুমি আমার লগে খেলো। আচ্ছা, খেলতে, কিতা খেলতে? অইছে, অইছে, খেলছস তো? এখন বাড়িতেই থেকে উঠ। উঠি যাও কেনে বা? তোমারে আমি কথা কইতাম। আয়, ক, ক, কইলা, কইলা, তোর যা কথা আছে কইলা। ও শামীম ভাই। হ্যাঁ। তুমি আমরার বাসাত থাকো না কেনে? তুমি আমরার বাসাত থাকবায়, খাইবায়, গোসল করবায়, আমার লগে আমরার বিছনাত ঘুমাইবায়। বুঝছস নি তা কুনতা? এই। কিতা? বুঝছস নি? কিতা? থাকমু, খাইমু, ঘুমাইমু, নায় নি? তোর লগে বিছনাত থাকমু। মনে কয় এক চড় মারি একবারে মাথা ফাটাই দিতাম। ইলান মাতছো কেনে? তুমি আমার লগে সারা দিন থাকো না নি, হে? কেউ আমার লগে মিশে না, খেলায় না। তুমি আমার লগে খেলায়। তুমি আমার যে বালা বন্ধু। বুঝছি আমি, বুঝছি, সবতা বুঝছি। তোর লগে তো আস্তা দিন থাকি। রাইত তোর লগে তো ইনো বাড়িত থাকতাম পারতাম না, বুঝতে নায়। তুই রে বড় অইছস এখন, বুঝছস নি? আমার কথা বুঝলে নি কুনতা? আমি বড় অইছি। তুই ছোট রইছস, নায় নি? উবাইয়া দেখ, দেখ, আমার তে বড় না ছোট? উঠ। উবাইতাম নি? উবাইতাম নি? উবা। তোমার ছোট আমি। উবা। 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 ও দেখ চাই। হ্যাঁ। ও দেখ, তুই আমার সমান অইছস না নি? হ্যাঁ। ওই দেখ, ওই দেখ, ঢং করে, নাই নি? ও উঠ, উঠ, উঠ। ও উবা, আরে উবা, ও দেখ চাই। এই যাও দেখ। দে বে, ওই দেখ, তুই আমার চেয়ে বড়। দেখছস নি? বড় না নি? তে তুই বড় অই গেছস, এখন আমার লগে ইলা চলিস না, তে বই। বুঝছস নি? রাইত থাকতামও পারতাম না, খাইতামও পারতাম না, ঘুমাইতামও পারতাম না। এমনে তোরে গিয়া দেখমু নে, মশারি টশারি টাঙ্গাইয়া দিমু, আরাম করে ঘুমাইস। বুঝছি। আচ্ছা, মশারি টাঙ্গাইয়া দিবে নে, আমার চাচারে চাচিরে দিস টাঙ্গাইয়া। আইও, আইও। বালা লাগবো না। বালা লাগবো, কিতা করলে কও চাই আমারে? আমি একটা গান কই। তোমাকে চাই এই, জামিল শুধু। এই। হ্যাঁ। কিতা দাদাজি? ও যে ইগুরে লইয়া যে তুমি খেলা নেলা কররায়, তুমিও বিয়া শাদি হবো করছো না। মানষে যে গফাশোনা করে, ইটা বুঝরায় নি? গফাশোনা কিতা দাদাজি, হোক আছে। ওখানো বুঝাইয়া কইতাম তোমারে, মাইনষে যে বাদ কর ইকান বুঝরায় না নি? ইগু জোয়ান অই গেছে, তুমি যে ইগুরে লইয়া ইতা যে কররায়, এরা তো তোমার গেছে তো ইগুরে বিয়াও দিত নায়। আমার গেছে বিয়া দেওয়ার লাগি কইরাম না তো দাদাজি, আপনে বুঝছইন না হেও নি জিনিস। বিয়া না দিলে আমি বিয়া করিলিমু। ও দাদাজি, আমি তো তাইরে বিয়া করার লাগি মায়া করাম না। ও যেন ছোট থাকতে মানতে চকলেট, চুইংগাম যেতাউ চাইছে, আচার বাচার সব তো এনে দিছি। অনে ইখান মানষে কিলা দেখের তো আমি জানি না, আমি তো ছোট বইনর লাখান দেখি। দাদা, তুমি কিতা ভাইর লগে আমার যুদ্ধ লাগাইতায় চাইরায় নি, যুদ্ধ? কেউ বিয়া না দিলে আমি বিয়া বুঝিমু। বিয়া করিলিমু। আমার পুতুলর বিয়া দিছলাম না নি? ও, অইছে, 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 অইছে। ও দাদা, দাদা, হুনউক্কা আপনে। ও আমি বুঝাইয়া বাজাইয়া লইয়া যাইরাম গি, আর ইটা আপনে দেখছইন যেন, ইখান আপনে মাতইন না জানো কেউর লগে। আমি একটা সিস্টেম করি, ইনশাল্লাহ আনক বুঝাই বাজাই করে, পাগল, আর কিতা কইতাম আপনারে। বুঝাইমু নে আমি পাগলরে। দেখ রে ও ইটা তোর বুঝ, তুইও তো বিয়া শাদি করতে। দেখ রে ও আমার বুঝে যেখান ধরছে, ওখান তোরে কইছি। এলা তুই তোর বুঝে যেখান করে দে। আচ্ছা। এই ভয় দেখি। বিয়া আইবো, আইবো, আইবো। চুপ, নাচানাচি বন্ধ কর। দেখ, আইজ দাদায় পাইছইন, কাইল পাইবা আরো জনে। ইজ্জত সম্মান আমার যেলা যাইবো, তোরও যাইবো। আট, ঘরো আট। আমি আম্মারে গিয়া আইজ কইতাম, আম্মা, আমি শামীম ভাইরে বিয়া করতাম। আম্মা, আমি শামীম ভাইরে বিয়া করতাম। মনে কর, আট। যা, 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 তোরে লইয়া পড়। তুমি আমারে বুঝাও কেনে? মনে কর, চড় একটা মাইরা কিতা কইতাম তোরে, বুঝছস? কান্দন। আট টেকো বনে, আট, আট, আল্লাহর পাইছে, আট, আট, আজানো পড়ছে, বিয়া আট। আইবো। না, না, বুঝছি, ঠিক আছে, তোমারটা ঠিক আছে, ঠিক আছে। আয়, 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 আয়। আয়, আয়। ও, আপনারা গাঁও আইছইন হুনিয়া আমি বড় খুশি অইছি, বুঝছইন নি? ধন্যবাদ। ও দৌড় মারি আইলাম আপনার বাড়িত। আইছইন যে জাগাত, আপনার বইনগুরে বিয়া দিয়া যাউক্কা গিয়া। না রে বা, আমি আসলে ই টার্গেটে আইছি না। আমার মেইন উদ্দেশ্য অইলো আমার এলাকাত নাড়ির টানে, মাটির টানে, বাড়ির টানে, তোমাতানোর টানে আমি আইছি। বুঝছো নি? তা বিয়া টিয়া অখন না, পরে দেখমু। বুঝছি তো, বইন আপনার শিক্ষিত। আর দামানদো মন্দ না, খারাপ না, বুঝছো নি কিতা? ওই যে আপনার বন্ধু বক্কর, তার ভাই লেখাপড়া করি আইছে, তার গেছে দিলাইমু নে মাতিয়া। ওই, ওই, হিদিন দেখা অইছে বক্কর ভাইর লগে। তাইন তো আমারে কইছইন, তান ভাই ওগু ঢাকাত লেখাপড়া করি আইছে। অখনে খামার লইয়া ব্যস্ত, ফার্ম টার্ম করের। আচ্ছা দেখো, তুমি মাতো, আমার আপত্তি নাই। আর আপনে চিন্তা করা লাগতো নায়, রজব আলীয়ে যেখান কইছইন, ইখান করিয়াউ ছাড়বা। বুঝছি তুমার কথা, কিন্তু রে বা, আমি তো ইখান মাততাম পারতাম না। আমি ই বাজু খিয়াল করমু নে। আপনে খালি আমার মুকা একটু খিয়াল করো। অইবো নে রে বা, ইতা লইয়া চিন্তা করিও না। বুঝছো নি? অইবো নে, অইবো নে, অইবো নে। বাক্কা বড় বড় ওটা। জি। চাচায় বুঝছত নি, বাক্কা বড় কদু দেখরা, বুঝছত নি? এবার এ? লাগাইছি, মোটামুটি ভালো এ রে। লাগাইছে। ও বামাশর হুটকি লইয়া নিমু, বুঝছত নি? নিয়া চাচারে দুইটা বাড়ি পাঠাই দিবি। ওর কথা অসুবিধা নাই। হুনো, যেখানো লাগে এই যে কদু তো নিমু বলে উঠি তুই আপনি, বুঝছো নি? জি। কত এই যে চাচায় রে পুত তুমার জোড়া লাগাইছি, তুমার কপাল খুলি গেছে। ও বা রজব আলী চাচা, খালি তো কইরায় আমার কপাল খুলি গেছে, কপাল খুলি গেছে। গতবার অলা আমার বহুত টেকা পয়সা খাইছো, খালি বিয়াখান লাগাইয়া দিলাইরা, দিলাইরা কইয়া। ইবার কিন্তু মিস্টেক করতা পারতা নায়। বুঝছো নি কিতা কইছি? ও বেটা, ইবার আর তুই চিন্তা করিস না, বুঝছত নি? চাচায় যে জুড়া লাগাইছি, ফুড়ি খুব বালা রে পুত। পাঁচ ওয়াক্ত নমাজ পড়ে। ইগু আর মিস্টেক অইতো নায়। তোর কপাল তো কইছি খুলি গেছে, তোর ভাগ্য বালা। তুই চিন্তা করিস না, অখন বুঝছত নি, ও বুঝে মাতলাম গিয়া চাচায়। ও গাড়ি ভাড়া, চা পানি, তুড়া দেও চাচারে, যাই দে। এরে বাবা, টেকা তো নিরায়। নেউকা, খালি কামটা যেন আমার হয়, বুঝছো নি? শুভ কামো দেরি নাই বেটা, বা দিলা, চাচা যাই গি। আটুকা। ওই, আমিও যাইমু তো ভাই। তো চাচার বাড়িত কদু পাঠাইও দুইটা। পাইবা, পাইবা, ইনশাআল্লাহ বাংলাদেশর পাইবা। মুরগিতে খাওয়া লাগবো, বুঝছো নি? আচ্ছা রে বাবা, খাইবা নে। খালি বলে দইন্না কথা লইয়া নিম বেটা চাইটা, চিন্তা করিস না। আয়, আয়, ওই দেখি বাজারও দেখি। গলা তো অখন রস অইছে, বুঝছো নি? ইদানিং তো একটা কাম করলাম। যাই হোক, জুড়া যখন লাগাই দিছি, তে কয়টা টেকা রুজি করমু, কয়টা টেকা তো চউখে দেখিলেমু, তে আর যাই একবার বাজারে দি। কিতা খবর আপনার? খামারর কিতা অবস্থা? ও তো চলের, সকাল থাকি তো চলের খামার। আচ্ছা। আমরা তো যেলা যেলা কইছিলাম, এটা তো দেখলা সরজমিনে। ওই আমি অখন আইছি, কই আপনার প্রজেক্টটা দেখিয়া যাই আর কি, তার কোন অবস্থা আছে। জি, জি। বুঝছেন নি? প্রজেক্টটা তো মোটামুটি সুন্দর করছো। তে কাম করউকা, বাকি গেল একটু তো ফুরাই লাউকা। জি, ওই চারাও মোটামুটি ইনশাআল্লাহ জো করমু। হয়, হয়। তাহলে দৌড়ি দৌড়ি ভাই। আর আমি সরকার থাকি বড় একটা লোনর ব্যবস্থা করে দিমু আপনারে। জি। যাতে আর সুন্দর করতে পারো প্রজেক্টটারে, বুঝছো নি? জি, ওলা ওই একটা জিনিসটা ব্যবস্থা করে দেউক্কা। তে অবশ্যই। জো করতাম পারি আর আমরা। একটু যত্ন নিবা ভালা করে। তারাও তো কাম করে সুন্দর দেখিয়ার। তারার লগে তো আমি, ঠিক আছে, আছি সকাল থাকি, হয়। দেখাশোনা করলাম সকাল থাকি। আর ও বুঝছো নি? গাছে দিয়ে একটু খেয়াল রাখবা যাতে পাতাটা লাল না হয়। বুঝছো নি? আচ্ছা, অসুবিধা নাই, অসুবিধা নাই, এগুলো ধন্যবাদ। ওগুলো একটু চিন্তা করবা। আচ্ছা, আর আচ্ছা। একবার অফিসও আইন জানো, ঠিক আছে? অফিসও আইলে বিকালকে একবার আইমু নে, বুঝছো নি? আইন জানো, অসুবিধা কষ্ট নাই। করলে আইয়া। জি না, কষ্ট না, আমার তো কামউ আপনারার প্রজেক্ট দেখা আইয়া। ঠিক আছে, ওকে ভাই। আপনে মানি লাউক্কা, হিবাজুর কাম আমি আটাই যাচ্ছি। ঠিক আছে রে বসো না, আমি তো আশা করছিলাম যে ভাইগুরে বালা জাগাত বিয়া করাইতাম। কি হয়? আসলে জুড় অইল গিয়া তানর গেছে। তাইন যে ইনো মারিয়ার আছইন, আমি জানি না। আমি ও অখন বুঝরাম যে মাইনষে একটা কথা কয়, তিনটা কাম, জন্ম, মৃত্যু, বিয়া, ইতা অইল গিয়া আল্লার আতো। জি। ও অখান মনো কয় হাছাউ। নাইলে আমার ভাই লেখাপড়া করিয়া গাঁওত কেনে আইতো, আর তারাও বা কেনে বেড়ানিত আইতো গাঁওত। এখন ই জিনিসটা তুমি করছো, লিমন মিয়া তো মানুষ হিসাবে বালা জি না, না? জি না, মানুষ হিসাবে বালা। বালা না নি? জি, জি। হয়। ই ফ্যামিলিত অইলে আমার বন্ধুত্বও ঠিক রই গেল। জি, হয়। আর সম্পর্কটা আরো গাঢ় অইল। সম্পর্কটা আরো গাঢ় অই গেল। বালা করছো, আপনি বুঝলি, ওই। বালা করছো, বালা করছো রে ভাই। জি। এখন এক কাম করা যায়, আমার ভাইর লগে আমি একটু বুঝতাম নি? আপনে আর বুঝা লাগতো না, আমিও বুঝিলাম নে। আচ্ছা, তে অখান করিলাও। তুমি দেখো, তার যদি মত না থাকে, তে আমি কিন্তু আগুয়াইতাম নায়। আর হে যদি রাজি অই যায়, জি। তে আমার কুনু আপত্তি নাই। অইলে অউ দুই এক বিয়া গাইলিমু। জি। গাইয়া আমি মনো করলাম আমার কান্দো থাকি একটা বুঝা গেল। ঠিকটা আমি পাইমু নে ভাই, ইখান তুমার চিন্তা করা লাগতো না। বুঝছো নি? আমি একটা মাতিলাইমু নে। আর ফাঁক পাইলে আপনেও মাতিলাইন যে, কুনু সমস্যা নাই। আমি তো চাইছি না ই ব্যাপারে। আচ্ছা, আচ্ছা, যদি দেখা অয় আমি, জি, লিমন মিয়ারে কইমু নে ভাই, আমি রাজি আছি। জি, আচ্ছা। তে আর যাও, কষ্ট করলায়, ও। খুব খুশি অইলাম। জি, তে আর যাই আর গিয়া অখন। বাজারো দেখা করিও। জি, আচ্ছা। হ্যাঁ। ও। অটো লো। অটো লো যাও। যাও। আসসালামু আলাইকুম। অয়, যাও গি। জি। আমি তো মনো করছি রজব আলী আমার কুনু কামো আইতো নায়। অখন দেখা যায় রজব আলীয়ে যে কাম করছে, আমার মনর মোটামুটি আশা একটা পূরণ করিলিছে। আমিও চাইছলাম শিক্ষিত অইতো, বালা ঘরর ফুড়ি অইতো। অখন দেখা যায় ফুড়িও শিক্ষিত, বালা ঘরর এবং আমার জানা হুনার মাঝে। খারাপ অইতো নায়, আমি রাজি অইবো। আচ্ছা, আচ্ছা, রো না কেনে? কেউ দেখো। ইস, আল্লাহ, আচ্ছা, দেখো, বোন, আচ্ছা। তুই বই গেলে কেন? মানে, উঠে গো, মানে, উঠ। পারতাম না উঠতাম, তুমি আমার কান্দো লও। আচ্ছা, আল্লাহ, লইমুনে বোন, লইমুনে বোন, লইমুনে। লইতায় না নি? লইতায় না নি? ইটা না খালি জাগা, তুমি লইতায় না নি আমার কান্দো? লইমুনে, সামনে গেলে লইমুনে। আমিও বইছি, যাও। আচ্ছা, উঠ, একবার, একবার। একবার। বউ। আল্লাহ, আল্লাহ, কেউ দেখলে তো আমার বারোটা বাজি যিব রে। এই, এই বেটা, তোর তো বয়স কম নায় বেটা, তুই জান যাও নি, ইউটিউবর ফুড়িরে কান্দো লস কোন বাটে? ও চাচা, এখান তো আমি বুঝি চাচা, বুঝাইলে না বুঝে না চাচা। আরে বেটি, তুই বুঝোস না, অত বড় বেটি। তে তুমি কান্দো লও। তা পারে না বেটি, পারে না। আয়, আমার লগে। আয়। যাউক্কা, যাউক্কা, চাচা, লইয়া। লইছো আমার তোমার লগে বুড়ি রাখিও। বুঝে না, দেখো। যাও, যাও, না, আমার কান্দো লইতো। আমার মাথা নষ্ট করিলিবার দেখা যায় রে। কিতা করতাম, অততা বুঝে, এরপরে বুঝে না। বড় অইছে, কেন বুঝে না? বাড়িতে। ও, বুড়ি গেছে। তুমি আমার একটু কান্দো উঠবার দিলায় না। ভাবি, ও ভাবি। আমি জানবার আয়। না যেটা। ভাবি। ইয়াল্লা, কিতা অইছে? ই আমার ফুড়ি কিতা অইছে? আচ্ছা গো ভাবি, তুমি কওছাইন, ও বয়সো তাইর ইতা মানায় নি? তাই আস্তা গাঁও যেলা মন ধরে অলা ঘুরা। আমরার যে শামিম আছে না নি? শামিমর কান্দো বুলে তাই উঠতো। তাইরে আস্তা ফত বুঝাই বুঝাই লই আইরাম আমি। তাই আমার কান্দো কয় উঠতো। অত বড় ফুড়ি, কিতা মাতে, কিতা কয়, মানে, কুনতা বুঝা যায় না তাল, বুঝছো নি? হুন রে ভাই, কিতা করমু? পাগল ছাগলর লাখান ঘুরে। ও শামিম যে এগু তো তাইর চাচার ঘরর ভাই, তাই পাগলামি ছাগলামি করে, ইতা তো তাই বুঝের না। হুরুমানতনে তো তাইরে মায়া করিয়া চকলেট দে, অকটা দে, অকটা দে। অখন কিতা করতাম রে ভাই? ফুয়া এমনে বালা আছে। ও আম্মা, ও দেখো, আমি শামিম ভাইর কান্দো উঠতাম আছলাম, তাইন আমার উঠবার দিছইন না। আচ্ছা, কান্দো উঠবে নে। আয় ঘরো, এবলা ঘরো আয়। এবলা ঘরে যা। ঘরে যা, এবলা, ঘরে যা। দেখরায় নি, দেখরায় নি? ও তুমি তাইলে দেখি লাই দিয়া দিয়া আইজ মাথার উপরে তুলছো। অত বড় ফুড়ি অইছে, কুনতা বুঝে না। গ্রামো কিলা লাগে রাইয়া? বালা ভাইয়া, যে সুন্দর লাগে। দেখছো নি? তা বাবার আতর লাগাই। ওই, তারা এনভায়রনমেন্ট যে সুন্দর। আচ্ছা, হুনো, এখান ইম্পর্টেন্ট মাত মাতি তোমার লগে। ইটা কিন্তু খুব জরুরি বিষয়। বিষয়টা অইছে গিয়া, তোমার বিয়ার বিষয়, তোমার বিয়ার মাতটা মাতলাম। তুমি চিনবায়, ও যে বক্কর, আমার বাল্যকালর বন্ধু, তার ছোট ভাই ঢাকাত থাকি লেখাপড়া করিয়া অইলো বিরাট প্রজেক্টর একটা কৃষি বিষয় লইয়া কাজ করে, তারে লইয়া। এখন আমি দেখলাম পরিবারও বালা, হেও বালা, সুশিক্ষিত ফুয়া। এখন যদি তোমার মতটা থাকে, তাইলে আমি খুব খুশি অইমু। কিন্তু বিয়া তো করতে অইবো, দুই দিন পরে অউক আর আগে অউক। তুমি রাজি অই যাও, আমার উপরে তো ই দায়িত্বটা যাউকগি। ভাইয়া, আমি চাইছলাম গ্রাজুয়েট কমপ্লিট করার পরে দুই এক বছর জব করতাম, তারপরে একটা ডিসিশন নেওয়া গেল নে বিয়া করতাম কি না। এখন আসলে ভাইয়া আমার ইচ্ছা নাই বিয়া করার। আমিও চাইছিলাম না, বুঝছো নি? কিন্তু সব দিকে যখন ঠিক অই গেছে, তুমি এক কাম করো, তুমি রাজি অই যাও, রাজি অইলে বালা, বুঝছো নি? আচ্ছা ভাইয়া, আমারে কয়েকদিন সময় দিন, আমি চিন্তা করিয়া আর যে ছেলের কথা কইরা, তার বিহেভিয়র বা ক্যারেক্টার সম্পর্কে একটু বুঝি, যদি দেখি সব দিকে ঠিক আছে, তে আমি একটা ডিসিশন দিমু আপনারে। তুমিও তো বুঝায় না, বক্কর কিন্তু আমার ছোটকালর বন্ধু, আর আমি সব খবর আন্তর লইছি, ইতা লইয়া অত চিন্তা উন্তা করিও না। আচ্ছা ভাই, আপনে যেটা বালা মনো করেন, ওটাউ করিলাম। চলো, ঘরো যাই। হুন রে বাবা শামিম, আমি তোরে কিলা কইতাম, আমার বিবেকে দের না। আর চিন্তা করি দেখছি, বাড়িত তো ই সময় কুটুম খেশো আইবা, যেহেতু তার বিয়া লাগাইছি, আর মাইনষর সামনে যদি হে তাই ইতা করে, তে আমারও শরম। তুইও শরমিন্দা অইযিবি, বুঝছত নি? জি চাচা। আমি যেখান কইরাম, ওখানউ মানিলা রে বাবা, কয়টা দিন খালি। যতদিন বিয়ার ঝামেলা আছে, অউ কয়টা দিন তুই খালি আমরার বাড়িত আইস না। চাচা, আপনে আমারে লইয়া কুনু চিন্তা করা লাগতো নায়। তে যা রে বাবা, আমি আরো চিন্তা করছিলাম যে তুই কিতা মনো করবে। যতদিন পর্যন্ত বিয়া অয় না, আমি বাড়ির ত্রিসীমানাত আইতাম না। আপনে ইতা লইয়া কুনু চিন্তা করবা না। আচ্ছা রে বাবা, যা। আল্লায় তোরে যেন অত বুঝ দিছইন অখান বালা। জি, চাচা। যাইবে কি? শামিম ভাই নি? লড়িয়া না, তোর হাত ধরতাম। এই বেটি, এই, এই, এই। ও তো কোথায়? অত বড় ফুড়ি। ও বেটা, জি। হুনো, তুমি যাওগি। আচ্ছা, আচ্ছা, যাওগি। আচ্ছা। ওবে, শোনা। কই যা? কই পাঠাইছো? না, হে বাড়িত যাইতো। তুমারে একটা জিনিস আমি বুঝাইয়া কই। অউ যে তুমার চাচা হিদিন বুঝাইলো, তুমি বুঝলায় না নি? তুমি অখন বড় অইছো, অখন তুমি তার কান্দো উঠতায় চাও কেনে? শেব পাইলেউ তার কান্দো উঠি যিতায়। তুমি যে বড় অইছো কেনে বুঝো না? আমি ছোট, বড় নি? তুমি ছোট তো আমরার চকুত ছোট, গাঁওর মাইনষে ইখান বুঝের নি? যাও, তুমার মারে ডাক দেও, যাও। আচ্ছা হুনো, শামিম ভাইরে যেছাখানো পাঠাই দেও, আমি তানর বাড়ি চিনি, কাইল সকালে আমি তানর বাড়িত যাইমুগি। যদি না যা গো মাই যা, তুইও আমি আমার যাইমুগি। আচ্ছা যা। ও বেটা, সব কাম তো তোর ঠিক করলাম, বুঝছত নি? অখন আর কিতা করতাম তুই বুঝাই। আর কুনতা করা লাগতো না রে বাছা। একটা অনুরোধ চাচা, আমরা বক্কর চাচার ফুইরে, আচ্ছা, আচ্ছা। আমার যেনে বিয়া লাগাইয়া দিছো, ইতা কুনতা রে বাছা বুলে বুলে কইও না। আচ্ছা রে, কুনু সমস্যা নাই, ইতা আমি কইতাম না বেটা। ওই রে বাছা, বান্দা মনো রাখিও রে বাছা। আচ্ছা, ইখান আমার মাথাত রাখমু নে। আমার খুব ভালা পায়, মায়া করে চাচা। বুঝছি, বুঝছি, বুঝছি। হয়তো কষ্ট পাইলেও মনে হয় যে অইন্য। বুঝছি, না, ইতা কইতাম না, আছে। আচ্ছা, স্যার। আচ্ছা, আচ্ছা। আচ্ছা রে, আচ্ছা। তে আর অখন উঠো। কইলো। আর কিতা কিতা লাগবো আমারে কইলাইন জানো। কইলে আগে আমরা ওর জন্য ক্যামেরাও রাখমু বিয়ার। ও বেলালরে রাখিলিমু আমরা গার্জেন। দিও, ও ক্যামেরাম্যান বেলাল। রাখিলে যে বালা ক্যামেরা করে বেটা। জি। রাখিলে, রাখিলে। অইবো। ইয়ার রজব আলী, জি। ইয়ার যাওগি, আর বাজারো দেখা অইবো। জি, বাজারো দেখা অইবো। অখন হুনউক্কা, আমি আরক কথা আপনারে কই। বিষয় অইলো বুঝছইন নি? মনো করি কিন্তু আংটি ওটার মাপ লইন যে। ওই আংটি, ওই একটু মাপ দিব। তানরে লগে আনলাম যে সুটকুটরও তো মাপ দেওয়া লাগবো না নি? আচ্ছা, ইতা আপনে চিন্তা করবা না, ইতার ব্যবস্থা অইবো নে। এর পরেও মনো করি দিলা। আচ্ছা, ইতা মনো আছে। মানুষর ভুল পড়ি যায় না। ভুল পড়ি যায় রে ভাই। না, আপনার কথা ঠিক আছে। জি। আচ্ছা, যাইন, ইতা মনো আছে। ওই যাওগি। জি, জি। যাওগি, দেখা অইবো নে। আর অটোলো দেখা অইবো। আচ্ছা, আসসালামু আলাইকুম ভাই সাহেব। ওয়ালাইকুম আসসালাম। শুভ কামো দেরি নাই। শুভ কামো দেরি নাই। রজব আলী এমনে মানুষ ভালা। কত খেয়াল করি কর, আংটি নিও, ওটা নিও। ও তো খেয়াল আছে তা। না, তাইন ভালা আছে। এক কাম করিও, তুমি যেতাও ওর কাছে খুশি করিও। আচ্ছা, ইতা আমারে কওয়া লাগতো না। আচ্ছা, ফুড়ি কই, জুসনা? জুসনা তো লাগাবাড়ি তাইর বান্ধবীর কান্দাত গেছে। আমারে তো কইলা, "আম্মা যাইরাম আর আইরাম।" অখনো আর না, চাও তো, কতখন সময় অইছে। লাগাবাড়ি গেছে না, দেখো, ও শামিমর লগে চক্কর, আস্তা দিন থাকে। দূরো, তুমি খালি আলতু ফালতু মাত মাতো। এরে, বালা কথা হুনো। বাজারো যে যাইবায়, বিয়ার কিনাকাটা করাত, আমরারে লগে নিবায় নি? যাইতায় নি তুমিতাইন? ই কিতা কও, আমার একমাত্র দেওরর বিয়া, আমরাও তো মজা করতাম, কিনাকাটা করতাম, ইতা কিতা মাতো তুমি? মজা করতায় ঠিক আছে, হেও তুমারে ফালাইয়া যাইতো নায়। হুনো, হে ইতা পয়সা কড়ি তলে তলে বউত পয়সা তার আতো আছে, বুঝছো নি? আমি এরলাগি অত চিন্তা উন্তা কররাম না। হে পড়ালেখা করিয়া অউ যে ব্যাংকো থাকি বালা পয়সা তুলছে, জানো নি? আস্তা বন জুড়িয়া একবারে খেত লাগাইয়া, আশ মুরুগ লাগাইয়া হকলতা ফালছে। আমি তো অবাক অইরাম, তার ভিতরে নি অত প্রতিভা। বাবাই, হুনো, হে তো পড়ালেখা করিয়া মানুষ অইগেছে, খেত কৃষি জমি জমা জুড়াইলিছে। তুমি তুমার ই বয়সে কিতা করছো? কওছেন আমারে খুলিয়া। তার অইলে গো আমারউ, তুমি অত চিন্তা করিও না। হুনো, আমরা ভাই ভাইর একটা মিল আছে। এক কাম করো, আও, বিয়ার লিস্টটা পুরা মতো করিলাই, হেষে কোনো তার হউর বাড়িত, কারণ লিমন মিয়া তো আমার বন্ধু, কথায় কথায় খুঁটা দিলাইবো। কিতা বেটি মাই, ইনো বইরইছত কেনে? ই কান্দিরে কেনে? কিতা তুমরা যে শামিম ভাইর বাড়ি আমারে যাইবার দিরা না, অতার লাগি। আচ্ছা গো মাই, ও মাই, যাইবে নে শামিমর অনো। ও বিয়াখান শেষ অই যাউক, বাদে যাইবে নে, তোরে আমরা কুনতা কইতাম না। হে? না, আমি শামিম ভাইর গেছে অখন যাইমু। না, বিয়াখান শেষ অই যাউক, বুঝো তে, ও মেহমান মুসাফির আইবা যাইবা, তুমারে দেখলে নু মানষে খারাপ কইবা। আচ্ছা, যাইবায় নে, আইও, ঘরো আইও, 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 যাইবায় নে, আইও, আইও। তাই শেব পাইলে অইছে, ফাল মারি কান্দো উঠি যিতো, ওই মায়া করিত। আচ্ছা, কতদিন তারা বাড়ি যাইতাম নায়। জাকারিয়া ভাই, জি। আমি হুনলাম আপনে ঢাকা থাকি স্টাডি করিয়া গ্রামো আইয়া প্রজেক্ট করছো। আমার খুব ভালা লাগছে, আমরা ঘরো সবে মাতছইন তুমার কথা, তুমার ফ্যামিলি ব্যাকগ্রাউন্ড ভালা, দেন তুমার বিহেভিয়ারও ভালা। তে ঠিক আছে, অখন ভাইর কথায় আর কি আমি রাজি অইছি, বা আমারও ভালা লাগছে। আর ঘরো তো সবে সিদ্ধান্ত নিছইন, তুমার লগে আমার বিয়া ফাইনাল। আমারে তুমার কাছে কিলা লাগে? না, তুমারও খুব ভালা লাগে আমার গেছে, কারণ তুমিও শিক্ষিত মানুষ। আর সবচেয়ে ভালা লাগছে আমার অউ বিষয়ে, তুমাতান ফ্যামিলির লগে তো আমার ফ্যামিলির আগ থাকি ভালা একটা সম্পর্ক। আর সবচেয়ে বেশি যে অইছে গিয়া, তুমি তো আমার লাখান শিক্ষিত মানুষ, তুমারে অতার লাগি আমার খুব বেশি ভালা লাগছে। বিয়ার পরে কিন্তু তুমি শহরো যাইতে পারতায় নায়, আমার লগে আমার গ্রামো থাকতে অইবো। কারণ আমি যে প্রজেক্ট রাখছি, অগুলা তুমারে লইয়াউ আমি সুন্দর করতে অইবো, বুঝছো নি? আচ্ছা, ইতা তুমি চিন্তা করিও না। যাক, বক্কর, আসলে আল্লার রহমতে তো তুমার লগে আমার একটা আত্মীয়তা অইলো, আর খুব খুশি অইলাম ভাই। আমার বইন গুতা দিলাম, দেখকেও কে রাখবা, বইন হিসাবে। ইতা চিন্তা করিও না, এখন তারার সময়, তারা চিন্তা করবো কিলা সংসার চালাইবো। আমরা তো তারারে খালি মিলাইয়া দিলাম। জি। না, এরপরেও তো আমরা ছোটকালর বন্ধু। হয়। ইখান আমি চাই, আজীবন ওলা রইতো। ওকে, ঠিক আছে, তাইলে শুক্রবারে ওটাও ফাইনাল থাকো। ওকে, শুক্রবারে ফাইনাল। কষ্ট করলা ইয়া। ওকে। খুব ভালা অইবো ভাই।